السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا نبي بعده، أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. Artinya, hendaklah mereka merasa takut, orang-orang yang seandainya mati meninggalkan generasi setelah mereka keturunan yang lemah. Mereka sendiri khawatir terhadapnya. Maka bertakwalah kepada Allah dan berbicaralah dengan tutur kata yang benar. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya, Al-Quran, surat An-Nisa, ayat yang ke-9. Bapak Ibu jemaah subuh rahimakumullah, kita bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, berkat nikmat yang diberikan oleh Allah, mato murah tabukak, kain saruang ringan diangkek, kaki murah malangkah, sahinggo sampai awak di masjid dengan tujuan untuk beribadah. Mudah-mudahan ini menjadi amal ibadah yang akan dapek awak petik pahalanya di sisi Allah nanti di akhirat. Angek, Bu. Amin, ya rabbal alamin. Amin. Ndak kecewa, angek, Ibu, dengin pe. Salam beriringan salam kita hadiahkan buat junjungan kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Bapak Ibu jemaah subuh rahimakumullah, cubo awak caliak kiri kanan. Caliak kiri kanan masiang-masiang awak, a nan takana? Tu caliak kanan, Ibu. Bu, caliak kiri kanan. Ah? A nan tabayang deh, Bu? Hah? Ndak tahu dah. Ah, tu nan rapek tu, ado di dindiang tu, aneh. Caliak kiri kanan, a nan takana? Ah? Baa kok takana mati? Ah? Iyo, awak caliak kiri kanan, baa kok takana se mati? Ah? Baa kok takana mati di awak? Karano nan ado kiri kanan tu, urang nan ka mati se. Dicaliak ka kiri, iko lo urang pensiun. Dicaliak ka kanan, lah urang ka ampia pensiun yo. Dicaliak ka muko, jangguik e lah putiah. Dicaliak ka balakang, jalan e lah roko. Sahinggo itu mambuek, Alah, banyak batuk. Iyo. Sungguahlah batuk-batuk sajo. Kawan lah batuk-batuk. Nan bacaramah ko lah batuk-batuk lo. Ah, itu nan takana dek awak. Karano di kiri kanan nan lah tuo, di muko balakang nan tuo, abeh ko tagak sasudah caramah, ah, badarik-darik, ndeh. Aman, ndeh. Ndak kuek, pinggang sakik. Ah, untuangnyo di awak, untuangnyo dengan awak lah tuo datang ka masjid, lai mangana iduik ka mati. Mati. Artinyo, awak lah mampersiapkan diri, a nan ka dibaok ka untuak mati. Ah, makonyo awak kadang dari rumah kalam, kadang sakik kaki, bialah, pokok e den taruih sumbayang ka musajik, bialah lutuik ko goyang-goyang, bialah angok-angok ciek-ciek. Tujuannyo, supayo sumbayang awak di masajik, dapek lo salat sunat sabalum subuah, ah, kecek ustad, itulah kayo gadang awak. Sabab pahalonyo lebih besar dari langit dan bumi serta isinyo. Ah, duo rakaat sabalum subuah. Ah, kalau yang itu awak ndak khawatir lai. Lah takai ko awak sumbayang subuah, tadanga mangaji di awak, mato tabuka, awak bausaho ka masajik, solat maikuik imam lo, kok ka maningga awak, ah, ka masuak narako yo nyo, ah, tu tasarah Tuhan se lah lai, cok. Lah buliah mangecek model itu. Tasarah Tuhan se lah lai. Yo itu nan bisa den karajoannyo. Kok kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbin nas, inna a'taina, itu nan dibaconyo awak ikhlas, a manyarah awak ka Tuhan, insya Allah, kasih sayang Allah tu akan mamasukkan awak ka dalam sarugo. Manyarah se lah awak lai. Manyarah se. Apo lai gaek-gaek ko? Kadang imam panjang lah ni baco e. Akal amak dainyo se. Ah, manyarah se awak lai. Ya Allah. Badoa awak, "Ya Allah, mungkin di sisi Engkau, amalan yang ambo karajoan ko indak ado aratinyo doh." Kadang urang mambaco Al-Fatihah, takana samba alun tatutuik. Apolai mambaco ayat sajadah. Kadang-kadang ado nan ingin jo, tapi kadang-kadang marunguik-runguik, lamo bana, leak bana gitu. Ah, marunguik-runguik kadang, ya Allah. Ah, tapi itu nan bisa mbo lakukan, ya Allah, tarimolah. Yo, Bu. Yang ndak buliah tu awak maraso aden yang paliang soleh. Di antaro urang banyak sumbayang ko, ah, mungkin den partamo masuak sarugo. Ah, ndak buliah tu. Itu ndak buliah. Ah, katiko manyarah dengan amal ibadah tu, Bapak Ibu, artinyo lah mempersiapkan a nan ka dibawo untuak ka mati. Ah, sahinggo isi masjid, isi musala, solat subuh tu, yo urang nan ka mati se. Camat-camat se. Ado di Lubuk Buayo patang maikuti subuh mubarakah. Ditanyo, urang lah pensiun sesi. Ado urang yang ndak takuik, dia ka mati takuik, a nan ka dibaok ka mati tu, dia persiapkan. Tapi yang harus, kato Allah, yang harus ditakuikkan lai, setelah nan ka baok ka mati tu, "وليخش الذين لو تركوا", awak takuik maninggaan anak-anak nan lamah, lemah imannyo. Sebab kalau nyo lamah, Bapak Ibu, nyo manjadi anak keturunan macam-macam parangainyo. Nih, lai tahu anak batu lado? Baa anak batu lado tu? Ai, marasai amak deh. Indak ado lado, ndak ado lado kadang nyo giliangnyo tu ah. Apolai katiko dicuci tu ah. Paratianlah ibu-ibu ko mancuci, nyo siap nyo cuci tu ah, nyo gosok lo saketek. Ah, yo, tujuan ingin barasiah. Nah, supayo barasiah digosok saketek. Kalau lai lado se nan digiliangnyo, ah, lai ndak baa bana tu. Nan bedo taragak jo karupuak jariang. Ah, dilatakan jariang tu di batu lado, diguguah di anak tu. Tang, tang. Ah, kadang-kadang pacah induak lado tu dek. Pacah batu. Ah? Ado ingin Ah, di Minangkabau istilahnyo anak batu lado. Anak kalau ndak diperhatikan, kalau ndak khawatir, kalau ndak awak siapkan menjadi anak, dididiknyo, takuiklah nanti inyo manjadi anak batu lado. Inyo ka gilo manyeso induak e se. Ah? Manyeso urang mah ko lain lo mah, nak batu lado tu doh. Nan anak batu lado ko, nyo induak e nan nyo seso. Alah payah manganduang e 9 bulan, yo, 9 bulan kini urang manganduang. Kadang dak cukuik dek nak. Kadang 7 bulan lah nyo balah. Dulu yo 9 bulan 10 ari. Ado lagu e. Tapi kini 7 bulan. Si anu lah lahia cucu e. Eh, kanduang anak sampai 9 bulan, 7 bulan lah dibadah. Kecek dokter ndak baa doh. Ah, 7 bulan manganduang. Ah, kecek urang, kecek ibu-ibu ko, sakik malahian dulu lai daripado kini. Yo, neh. Kalau dulu sabana sakik. Kalau kini sabanta malahiannyo. Maraso malahian tu sabanta, tapi sakik e lamo. Katiko malahian dak tangguang sakik. Alah dilahian anak ko, manggadang anak, murah manggadang anak ni. Ah, iyo, ibu dek anak saya. Ya. Manggadangan manjalang umua 1 tahun sajo, ndak tangguang litak awak ni. Abak e bakaru, ndak ado abak ndak bakaru. Pak bakaru lo, Pak, ndak kan? Satu. Ha. Abak jo ama seso deh. Inyo ka marengek, awak ka takalok, nyak se. Ha? Yo, ibu payah lai lo, payah manjadi apak-apak. Ha. Sabana posisi se tu. Kecek ibu-ibu, sero manjadi apak. Kecek apak-apak, den kok bisa jadi induak-induak, jadi induak-induak den kok mah. Nan jaleh, manjadi urang tuo tu, yo sabana susah. Baik laki-laki maupun padusi. Lain-lain susahnyo. Lain-lain susahnyo. Ah, sampai inyo lah gadang, kecek awak lah ka bisa manolong awak, disuruahnyo ndak ado namuah doh. Tapi ka mamintak pitinyo, sampai kalua uncang tu. Neh, mintak piti. Ndak ado piti doh. 5 ribu jadinyo neh, ceh. Nak 1000 sia, 1000, ceh. Ah, beko dikaluan awak piti 1000, piti 5000 sia lah mah, ceh. Hanyo rangguik tu ah. Apo lai nan mamintak piti ko cucu. Urang nan bacucu tu ndak tangguang. Nan maambiak piti ko cucu wa, lebih sero lo raso e lai dari magiah anak surang. Kecek urang nan bacucu. Iyo tu, Pak Man. Anak diagiah 100.000, cucu diagiah 5.000 nyo, tapi raso sanang magiah cucu tu, ah, luar biasa lo sanangnyo. Kalau ndak picayo, ah, tunggulah awak bacucu nanti. Anak-anak batu lado ko lah digadangannyo, rasonyo awak lah ka bisa mintak tolong, tapi indak juo ka bisa mintak tolong, manggolong se nyo. Nyo manampuang sataruih. Mak, Nek, Bak, Yah, yuak sabanta. A kecek awak, alah dipalakian jo dipabinian nyo, lai ka bakurang karajo. Deh, den sanang bana nyo, anak den lah dipalakian, dipabinian. Ruponyo lah dipalakian, dipabinian, indak juo mambuek sanang doh. Baa kok ndak buek sanang, cucu ka layie. Tingga ndak dakek awak lo doh. Di ma tingga? Anin Pakanbaru. Nyo telepon, Ma. Awak sabulan lai ka malayian lai, Ma. Ndak takao dek awak malayian surang di rantau urang no, Ma. Pailah, Ma, kamari. Tu apa kau baa? Baa kecek Ama. Lai namuah Ama ndak pai? Indak. Yang namonyo ibu-ibu ko, apo lai ka pai kalua dari rumah, hanyo sanang bana, dapek bana alasan tapek, cucu ka lamo eh. Lamonyo manjalang layienyo dah. Kecek apak ko, iyo, ayo pailah. Kalau lah layie cucu tu, capek pulang deh, cek. Jadi, cek. Ha. Alah pai sabulan, telepon, "Baa, lah lahia cucu awak?" "Alah, Da, urang laki-laki." "Tu bilo pulang?" "Wah, alun bisa pulang lai, Da." Iyo, anak awak masih apo baru, nyo alun bisa karajo lai. Alun bisa maambiak anak, mangiak anak lai. Ah, tunggu sabulan lai. Lah 2 bulan mah, bilo ka pulang? Tunggu lu, Da. Anak ko baru sanang-sanang maagah awak nyo, wah. Sadang sero maagah. Ha, diagah galaknyo dek Uda. Sanang ati e. Ah, maagah-agah se. Ah, sahinggo nak tatuang lah cukuik se 2 tahun baru pulang. Ah, pulang tibo rumah ko agak kalau sakik-sakik se. 2 tahun ditinggal. Ya, kalau panjang umua sakik je mah. Kalau pendek umua lah maningga je. Ah? Iyo, abak ko dibaok bana nyo. Au, dibaok bana abak kau ko, saminggu nyo lah manuang-manuang se mah. Nyo taragak pulang se tadi mah. Ndak usah baok abak tu lai, cek. Banyak aka beko tu mah, cek. Jadi, Bapak Ibu, mako awak dalam iduik ko, kalau dapek anak batu lado ko, ah, ayo sabananyo seso. Susah manjadi urang tuo. Tu nan partamo, anak batu lado. Kalau dalam Al-Quran disebut dengan aduwun, anak tu manjadi musuh. Jadi musuh nyo. Ndak manjadi kawan, manjadi musuh. Manyusah se. Seharusnyo anak tu katiko lah mulai bausaho, lah pandainyo, katiko baumua 15 taun, itu lah dapek kawan baiyo. Kalau nyo padusi, lah dapek kawan mamasak. Lah bisa nyo diaja mamasak. Bara takaran aia untuak mamasak, hanyo lah pandai. Kalau nyo anak padusi, kalau nyo anak laki-laki, lah pandai lo ikuik bausaho jo urang tuonyo, jo ayahnyo, lah pai lo nyo ka sawah, lah pailah ka ladang. Awak kadang-kadang ini kan ndak lo. Namuah anak ka sawah, "Oi, hanyo pai lo ka sawah tu, jabang lai ko itam mangko aja." Lah namuah anak ka sawah nyo tagah. Ah, masak lontong. Kenapa baun? Hah? Ayo, Mak. 5 minik lai lah. Ka lontong lai. Yang kaduo, ado anak tu namonyo anak fitnatun. Fitnah, ujian. Ah, ujian ko samo jo anak peluru ko. Peluru kalau dilatihan, kancang nak larinyo. Koncong larinyo, baliak nyo nak pulang. Lai baliak pulang nak peluru tu. Tapi, awak nan mamacik badih tu babaun po ndak? Babaun. Baun aponyo tu ah. Misiunyo tu ah. Baun. Artinyo apo? Anak dapek mambuek malu se. Painyo ka musajik, inyo tukang dongkak urang. Disarahan mangaji, inyo tukang dongkak urang se. Disuruahnyo sakolah, inyo tukang lapuak kapalo urang se. Disuruahnyo main samo gadang, awak pambayia utang se taruih. Tiok sabanta, kaco rumah urang pacah dek inyo. Ha, kalau indak, kapalo anak urang badarah dek inyo. Ha, kalau indak, kapalo urang badarah dek inyo. Nyo paneh se nyo mancaliak urang. Ha, tu anak ujian. Katiko di akhirat pun diuji, dapek ujian. Awak ka masuak sarugo, nyo tagahnyo, "Pak, Pak Malaikat." Ah, tu apak nan baduo jo amak tu, ah. Ah, ka lamak-lamak se masuak sarugo nyo baduo tu. Ba tu, kenal awak jo inyo? Apo lo nak kenal, Pak Malaikat se. Nan baduo tu, so, nan laki-laki tu abak den tu mah. Nan padusi tu amak den tu mah. Awak kok beda tampek e, cek. Iyo, amak den ko katiko sumbayang di Masajik Al-Huda dulu, inyo se pai baduo, ceh. Aden tak nyo jagoan doh, ceh. Lamak den bakaruah, satiok sabanta takah itu. Aden tuntuik malaikat, ceh. Ndak sero doh, ceh. Akhirnyo apo? Ah, tatunda awak masuak sarugo. Ah, ka dipilinnyo di situ. Den piuang mah, ceh. Kok ndak garang-garang tadi tu masuak sarugo mah, ceh. Ndak bisa katiko itu dipiuah. Lamak kininyo dipilin lai. Lamak kininyo dilambuik lai. Indak je jago, antaman stek tu ah. Agak tapakiknyo. Indak je jago lah kecen, gampo gadang je larinyo kalua mah. Ah, tu fitnah. Yang katigo ado namonyo zinatun. Anak itu perhiasan. Sarupo anak kunci. Cubolah anak kunci. Anak kunci, siap nyo kunci wak tu, ah, nyo pai lai. Bantuak rancak, caliaklah kunci ni, kok nak tangguang rancaknyo. Tapi ka ma nyo pai? Awak ndak tahu doh. Anak perhiasan ko, Bapak Ibu, inyo digadangan, sampai nyo gadang, nyo berhasil manjadi urang nyo kecek awak. Ha. Manjadi urang, ado manjadi guru, ado manjadi polisi, manjadi sagalo macam, ya. Ha. Tapi urang se manikmati. Urang se yang marasoan. Kadang induak e ko indak tahu-manahu se tu. Paliang ah bekonyo, "Ma, baa keadaan Ama kini, Ma, lai sehat-sehat se, Ma?" "Lai." "Lai pai jo Ama ka musajik, Ma?" "Lai." "Kok paralu Ama balanjo, Ma, kok awak kirim pitih." Abih ko awak telponnyo, "Baa, baa kini, awak sadang karajo, Ma, awak iko, Ma." Pitih lah dikirim ama. Tiok bulan takah itu se. Ah, kiro-kiro awak sabagai urang tuo, sanang po ndak? Awak katuju inyo nan pulang. Ndak paralu pitihnyo doh. Kalau pitih, dulu lah awak kenal pitih dibandiangkan inyo lai. Awak magiah pitih mah. Ah, kini awak lah gaek, nyombuak je pitih se taruih. Ah, tu anak kunci tu. Ah, yang kaampek, anak pisang namonyo. Anak pisang ko nan rancak. Sahinggo tapakai di urang. Patang urang baranak pisang, ma nak? Ya. Ndak ado urang baranak kunci doh. Mane, pai baranak batu lado se. Ndak ado doh. Ka mane, pai baranak peluru? Ndak ado. Ka mane, pai baranak kunci? Ndak ado. Ka mane, pai baranak pisang? Si anu baranak pisang. Baa bana anak pisang ko? Anak pisang ko, induak e nyo kaliliangan. Ndak buliah urang manggaduah, ndak buliah induak e ko susah. Kalau ado urang manggaduah, inyo mangadang dulu. Lah salasai tangguang jawab induaknyo, babuahnyo, induak pisang tu buah sakali tu nyo. Lah babuahnyo, ah, inyo lo manggantian lai. Anak pisang ko lo manggantian babuah. Ndak nyo suruah jo induak ko babuah tadi tu. Inyo lo manggantian lai. Kanapo salah anak pisang ko nyo? Ah, ibuk se tadi babuah se. Ah, ganti-gantian nyo. Abih ko nak munculan nan baru, inyo lo manggantian, artinyo saliang manjagonyo, regenerasi namonyo. Mako urang sero baranak pisang, kini awak baranak pisang, ah, bisuaknyo, nyo mambaleh lo mah. Sabananyo tradisi awak tu rancak, diagiahnyo apo? Gonjok namo tu. Iyo, Bu. Iyo, agiah salamak. Salamak tu kan diagiah isi biko nak. Dibaleh jo kain panjang. Iyo ndak? Ndak. Namo tu. Anak pisang ko, situ e ko. Diarak. Siap tu awak lah nyarak alek. Ah? Oh, nyarak ka kubua lai. Nyo baliak ka kapan nanti? Anak pisang. Ah? Iyo. Iyo, baranak pisang ko, bako diaraknyo, tandonyo sanang awak baranak pisang. Tandonyo sanang. Kadang awak nyinyia mah. Bako nyinyia, indak namuah se anak pisang waktu diarak, kadang nyo mandamam mah. Mandamam. Duduak bako ko mandamam. Bako mandamam ne kecek abah. Iyo, anak tu ndak namuah diaraknyo, paniang den. Alo dek kecek urang nanti. Mandamam. Kok dapek anak pisang ko, iyo diarak iyo tu. Dinaiakan ka bendi tu. Dibawo sekeliling kampuang. Siapa kue tu? Buk Jawar. Diarak sanang tu. Anak pisang. Untuk dapek anak pisang tu, Bapak Ibu, ndak murah tu. Tu ado raso khawatir tadi tu, raso takuik. Katiko ado rasa takuik tu, mako anak tu dididik, dibina elok-elok katiko awak iduik. Karano anak tu nanti, anak pisang tu nan ka mandoaan. Anak tu nan ka mandoakan awak. Anak tu nan ka manyalanggarakan jenazah awak. Supayo nyo manjadi anak yang soleh namonyo, mako dari kini nyo dididik. Mako harus ado urang-urang yang beriman, Bapak Ibu, nyo takuik maninggan anak, jan-jan anaknyo manjadi anak batu lado. Jan-jan anaknyo manjadi anak paluru. Jan-jan anaknyo manjadi anak kunci. Kok dapek anak ko manjadi anak pisang. Katiko manjadi anak pisang tu, nyo penyejuk hati, penentram jiwa. Karano pisang tu indak hanyo mambela induaknyo, tapi paguno dek urang banyak. Paguno dek urang banyak. Pisang tu kadi se sado e mah. Daun e kadi lapek, buah e kadi makan, jantuang e kadi gulai manih, batang e kadi makan jawi. Sagalo e paguno anak pisang tu. Ndak ado nan tabuang doh. Mulai dari pucuak sampai ka urek e, paguno sado e. Jo urek-urek e paguno. Tu apo guno? Ka ubek dek urang e. Kalau awak dulu damam tu, lai tabayang. Yo tumbuah pisang tu, tabang tu. Kalau ado nan mandamam, namo de sumua tu mah. Ya, diminum. Ado nan dimandian ka mah. Paguno anak pisang tu, paguno sado e. Mako, anak pisang tu sabagai gambaran, kalau anak soleh nyo, nyo paguno sado alahnyo. Inyo mangecek ati awak sanang, inyo maninggan awak, ati awak sanang, yang paningganyo ndak pai-pai alah se doh. Ado yang maninggan. Apo lai kalau batamu jo awak lapeh taragak, ati awak sanang. Tapi kalau anak batu lado, nyo berang ka berang se mancaliak awak. Kok mak cocok lah kamari mah. Lah, Bapak Ibu, saatnyo awak antian ceramah ko, karano anak-anak lah tibo, lontong lah tibo lo. Kita akhiri dengan baca hamdalah. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Dr. Afrizal, M.A. yang telah menyampaikan ceramah, Ibu Bapak, kita bersama. Tanpa diulas lagi pencerahan beliau tadi, kita telah paham, ada empat jenis anak yang disampaikan tadi. Mudah-mudahan kita mendapatkan anak-anak yang anak pisang semuanya. Demikian saja ceramah kita pada pagi ini. Mari kita tutup pengajian ini dengan membacakan hamdalah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, jangan pulang dulu, karena ada undangan atau yang akan kita ikuti bersama-sama, yaitu acara pagi yang telah disediakan. Terima kasih.